ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓽ ꓟ ꓙꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓴ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓒꓱꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓑ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓔꓱꓹ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓴꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓹ ꓢꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓮ ꓑ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓢ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵ ꓞꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓢ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓚꓸ ꓔꓲ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓤ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓡꓰ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓑ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓬꓲ ꓚ ꓔꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓮ ꓑ ꓟꓳ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓗꓳ ꓣꓳ꓿ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ꓿ ꓤ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓶꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒ ꓑꓳꓸ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓪ ꓝꓲ ꓓꓻ ꓡ ꓠ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓡ ꓟ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓫ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓴ꓿ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓳ ꓢ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓽ ꓤ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓚ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓗꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔꓬ꓿ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓢꓲ ꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓚ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓴꓹ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓞꓲˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓠ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓜꓻ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓜꓽ ꓖꓴˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓚꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓞꓹ ꓓꓰꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓳꓺˍ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿